Po, sapa so itu Papa Carlo? Nah, ya tape om no dia, mo sapa le, Tuang ampung. Papa Carlo itu adalah, oh, dia pebisnis, dia pekerja keras, dan juga dia the real holy people. Bayangkan, ini the real holy people. Ya, kalau cuma mo maso Holywings dang, kalau cuma 60 juta, 40 juta, so biasa. Papa Carlo ini, bos. Ngoni pe kira yang bagate dulu di luar kong maso ka dalam baspul bir? Nyanda, Papa Carlo nyanda paket hemat bagitu, nyanda, eh. Papa Carlo memang all in, the real holy people. Jadi hari Sabtu ini Papa Carlo pangge pa kita, "Po, mari jo torang have fun, have fun, santai-santai torang di Holywings." Kong kira-kira depe budget berapa dang, Papa Carlo? Tanya dang pa kita, berapa depe budget? Kita bilang, "Ya, Papa Carlo, ya terserah dang, ya to berapa." Papa Carlo langsung DP, ini baru DP ini 100 juta. 100 juta baru DP. Bukan main. Kong dia tanya pa kita, "Po, 200 juta cukup nda mo party-party?" Papa Carlo, so talebe itu. Mar kasiang ya, ngoni tau to. Tapi Papa Carlo itu depe orang memang begitu. Kalau cuma mo have fun, have fun, santai-santai, so biasa. Apalagi ini kan cuma for torang mo santai-santai deng keluarga, deng tamang-tamang, ya. Memang Papa Carlo memang baapi-api. Soalnya Papa Carlo agak jarang sih ka Manado. Jadi for ngoni yang mo tanya sapa tu Papa Carlo, ya tape om no dia. Kalau mo tanya lebe, dia the real holy people. Itulah Papa Carloku. Asik deh. Oh iyo, anyway, koko-kokoan tetap berlanjut loh. Follow Papa Carlo. Karena Papa Carlo itu yang support, eh? Atau di video ini jo tu koko-kokoan terbaru. Follow jo Papa Carlo, eh? Pake otak. Memang sih Papa Carlo nyanda suruh mo follow, mar pake otak, eh? Komen di bawah apa yang ngoni suka. Silakan tag tiga teman kalian dan share postingan ini. Ya? Let's go! Holy people! Papa Carloku.